Noa'ia 'e mạuri, noa'ia 'e te' ne 'aus tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la foim se ao hete'is. Noa'ia 'e mạuri, Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'åk 'omus måür tūtū. Alalum'åk 'omus la'la'o, alalum'åk 'omus kaunohoga, 'omus lä'riri'i. Alalum'åk 'aus 'e te' ne ao, ma Gagaj 'Ạitu. Ua'åk se Gagaj 'Ạitu ma nām 'is la pō la 'is la hạikạinag 'e reko garue gagaj ne 'Ạitu nāvia se 'isa, 'e reko rog het 'on Le' ta Jisu Karisto. Ua'åk se hanis ne 'os Gagaj 'Ạitu tape' ma ma nā se 'isa ao hete'is. Ma 'os resön ta täe 'e Mataio väe 24. Jeremaia väe 2 ma ut 11 ta se ut 13 ta. Se fek, 'os resön ta täe 'e Mataio, täe 'e Jeremaia väe 2, ut 11 ta se ut 13 ta, ma te'is gou la hat a'luk of se 'ausa. Ut 11 ta se ut 13 ta. Kat 'es ra ta hanuet für se ta 'ạit ne iris agag sin. Tē aire. 'Ạit 'on 'eagke aier, 'ạit aier. Ka ne 'otou famori fūeris kikia se goua, 'Ạitu ne alalum'åk se irisa, ka ag kikia se 'ạit ne pō ra la hạiasoag se irisa. Te'is fuag het ne mou se lelea' Isireli terån, 'e 'on puk ta 'ea se 'isa, 'e reko 'oris agag se 'Ạitu, ma iris für 'e 'os mạuri 'e 'Ạitu ma ag ke se 'ạitu ne kat 'es, 'ạitu ne kat 'es måür, 'ạitu ne kat aire. Ut 12 ta 'eag tape' ma, ma täe gou fas'åk vạhia se lạgi täe rere, la rütrüt 'e mamạru, la 'es ferehit, ma a'häe ökök. 'E reko a'häe 'on lelea' Isireli, 'e reko 'oris jen ne 'oris a'häe se 'Ạit mạurit, 'Ạit ne'ne', iris rou vạhia 'Ạit aier ta ka iris für vạhia se 'ạit se 'es fuag, 'ạit se 'es'ao. Ut 13 ta 'eag tape' ma, 'e reko 'otou famori a'sok vạhia ag raksa' rua 'i. 'On tā, iris furia tueris 'e goua, pual ne tån ne nåm leleit. Fak ma se pual ne tån ne mạuri. Isireli für vạhia la agag se 'Ạit måür ta, 'Ạit aier ta, 'Ạitu ne ia ta tån ne mạuri. Ia ta pual ne tån ne mạuri. Isireli für vạhia 'e tē ta'ag, 'e 'Ạit aier ta, ma puk ta 'ea tape' ma, ma a'vạhia ta 'oris utut af'ạkiag tạnu. Iris a'vạhia utut ne iris la af'ạkia tạnu. Utut ne kaokao vạhia, ma kal pō ra la af'åk ta tạnu. 'E reko 'oris mạuri kaokao vạhia, ne piol het ne iris ta piol 'on 'Ạitu kaokao vạhia. Ma te'is amnåk ne resön te'is. Piol 'on 'Ạitu kaokao vạhia. Ia, 'e ta ao het iris ta piol 'on 'Ạitu. Iris aier se 'Ạitu. Iris agag se 'Ạitu. Iris 'oaf se 'Ạitu. Ma 'e ta avat hele'ume se ta avat ne iris piol het kaokao vạhia. Rou vạhia 'Ạitu. La tueris 'e 'Ạit aier ta se 'ạit se aier ta. Ma te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis la resön te'is la tē 'es'aot se 'os mạuri, la'la' ne 'os mạuri, ma 'os agaga se 'Ạitu, 'e reko ao noanoat ne 'is nohoe 'e laloag ne terån te'i. Ma la 'is la uti ma 'os garue, la la fäeag lelei ma rē ta 'os ro'ạitu. Gagaj 'Ạitu hanis ma alalum'ạkia te' ne iris tūtū 'atakoa ne nā 'oris ava la foim 'e laloag ne ao hete'is. Hanis ko tē Gagaj ma alalumu la 'on 'oris, säe 'oris huag tūtū ko tē Gagaj. Nā 'äe se irisa 'inea ko tē Gagaj, la iris la 'inea ne 'äe ta mạuri, 'äe ta sal ta, ka 'äe ta taf ta, kat 'es 'ạitu la fak ma se 'äea, kat 'es 'ạitu la pō la a'tatạu'åk se 'äea. Kamata ma 'on kamataga 'on 'is se 'on a'ofiga. 'Äe tä 'Ạitu ne rē lạgi ma rạn te', 'äe tä 'Ạitu ne, 'äe tä kamataga, ka 'äe tä a'ofiga. 'Äe tä 'Ạitu ne mạur ma kikia se av se 'es gataag ne tore. 'Äe tä 'Ạitu ne 'ạmis agag se 'äe ko te Gagaja, 'e laloag ne av hete'is ko te Gagaja. Nā mạur se te' ne iris tūtū 'atakoa ko te Gagaja. Iris ne sousou 'e 'äe ko te Gagaja, a'elem iris ko te Gagaja. La pilif se 'äe, ma mou se 'äe, te' ne av tūtū 'atakoa. Iris ko te Gagaja ne noh 'e noanoa, ma tes ne soksok se 'oris mạuri. Ma kat 'es ra ta sala, ta ut hoi'ạkit iris la fur sin ko te Gagaja. Hanis ko te Gagaja, ma 'äe la a'tok se 'oris mạuri ko te Gagaja, ma fur'ạkim iris ko te Gagaja se 'äea. La pō 'e alalumu ko te Gagaja, se mạuri ko te Gagaja, ma la mạuri se 'es gataag ne tore. Te Gagaja, 'is 'on far'ạki se 'äea, ko te Gagaja, la 'äe la ma 'ạmis 'e laloag ne av te'is, ko te Gagaja. Kel'ạk se 'ạmisa, nā 'äe se 'ạmisa 'inea ko te Gagaja. Ma 'ofa se 'äe, la 'ạmis la aoao 'äe, ma noh 'e 'äe, ma mạur 'e 'äe, te' ne av tūtū 'atakoa. Far'ạki te' ne tē 'e as manman 'on Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis a'mạuriag 'esea. Hoi'ạk noa'ia 'e te' ne 'aus gagaj tūtū 'atakoa ne nā 'omus ava la fo'em laloag ne av hete'is. 'Is hele'umea 'e laloag ne av noanoa te'is, ma 'is la fur se sei, ma 'is la la' se tei? La 'is la nā 'os mạuri se sei? Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis, ma alalum'ạk 'os mạuri, la 'is la nā'ia 'os mạuri se Jisu Karisto, fūmou'an 'os pilifi se ia, tạutạupirạ ia, 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'Ạitu la ma 'is, ma kat 'es le' ra la pō la rē ta tēet la agtạu se lelei se 'isa, 'e rēko 'Ạitu ma 'is. Ma te'is 'es'ao ne 'os mạur 'e laloag ne terạn te 'i, hün ma kikia se rogheg ne 'on Le' ta Jisu Karisto. Puk ta 'ea se 'isa 'e Mataio väe 24, ma ut 14 ta. Ma rogheg te'is, rogheg ne pure'aga, ne tä marag'ạkim, la marag'ạkim se rạn te'is, la witnesses te' ne hanua tūtū 'atakoa. Ma kota hele' se av fakmür ta. Te'is 'es'ao ne rogheg 'on 'Ạitu. La manafak'ạk se 'isa, ma hahan'ạk ma kikia se 'isa, la 'is la ut ma kikia la 'el se 'Ạitu. Ka ava, ava ututumea. Ne Jisu tä la ho'imea, la hoa'kia te' ne iris ne hanis 'oaf se ia, tạupir se ia, agag ma kikia se ia, la 'on'on. Te'is oritek. Gagaj tūtū 'atakoa, sạsigi, lä'riri'i, o'o'i, kạinaga. Kepoi ka 'is pa 'es la Jisu la hoa'kia 'is, la 'is la ma ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ma te'is, 'is kop la noh mamaf, 'is kop la noh hushus. Se 'on mea' hanisi se 'isa, la 'is la mamaf se 'is. Ma 'is la ag se 'Ạitu, ma furia 'is se 'Ạitu. La 'Ạitu la tipu mua 'e te' ne tē tū 'atakoa. Ko ena tē ne rạn te'is, tē ofi. Ia leum ma la'. Monē ne 'is pōpō, ia fak se manman het ferfer se 'äem, ia tä la fer hoi'ạk se ta ut hoi'ạki. Furi 'au la sasapa ka manman, 'äe kal pō la fu'ạki. Manman hete'is tä monē, tē riamriam ne rạn te', tē lelei ne rạn te', ia lelei ka ava, ka mea'mea' 'on lelei se 'os mạuri. Ka Jisu Karisto 'on rogheg ta, te'is rogheg het ne nā se 'isa mạuri, nā se 'isa 'on sala, nā se 'isa taf ta, nā se 'isa 'on hạiasoaga, 'on keresi, nā se 'isa 'on amnạki ma 'on pa 'esi. Nā se 'isa ne 'Ạitu ma 'is, ma se huek tē la pō la mane'ạkia 'is, la huatuan 'is. Te'is 'es'ao ne rogheg 'on Le' ta Jisu Karisto, la sại'ạkia 'is, ma a'mạur 'is 'e ala, 'e rēko ag raksa'. La pō la 'is la täe ag'esea ma ia, 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is 'otou resön te'is, piol 'on 'Ạitu ka kaokao vạhia. Piol 'on 'Ạitu ka kaokao vạhia. Piol het ne mou se 'Ạitu ka kaokao vạhia, 'e rēko famori fur vạhia se ta 'ạit hoi'ạki, ne famori sousou'ia 'e 'Ạitu. La fak ma ne tē ne puk ta 'ea 'e rēko lelea' 'Isireli, iris fur tuar 'e 'Ạitu. Ma iris fur'ia se 'ạit se 'es mạuri, 'ạit se 'es'ao, 'ạitu ne kat pō la tō, ne kat pō la fäeag, ne kat pō la hạiasoag 'e av ne 'äe pa 'es hạiasoag. Fak ma 'e laloag ne terạni te'i, 'is famori 'e laloag terạni te'i, tē ne rȧn te'is, nōnō ka 'is kat pō ra la a'häe tē, ma 'is täla rē'ia tē ne rȧn te'is la 'os 'ạitu, la 'is la agag se tē ne rȧn te'is, ne kat pō ra la pō la rē ta 'e saut la hạiasoagan 'is, 'e av ne raksa'a hele'um, ne av ne pefe'i hele'um se 'os mạuri, ka te'is, tē ne rȧn te'is, 'on hạiasoaga mea'mea', 'on hạiasoaga kal pō la rē ta tē la sirsia. Ma te'is, 'Ạitu la hanis ma alalum'ạkia resön te'is, ne 'is piol ha' 'on 'Ạitu. 'Ạitu hil vȧhia lelea' Isireli, la iris ta piol 'on 'Ạitu. Fak ma se rotu 'e laloag ne terạni te'i, rot fakKaristo, 'is hat la 'is la piol 'on 'Ạitu, 'e reko tese, 'e reko 'os mạuri, ne 'is pō vȧhia Jisu Karisto, ne a'mạuria 'is, ma ia noh 'e 'os mạuri, 'os huga, 'e te' ne av tutu 'atakoa. Te'is 'es'ao ne resön te'is la hoa'am 'is ta tē ke het, la 'is la 'inea ne 'is ta piol ha' 'on 'Ạitu. Ma 'is kop la rou sio tēet ne 'is agag se, tēet ne 'is la lau, tēet ne 'is tōr 'os ava, tōr 'os monē, ne kat 'es'ao ra se 'os mạur hạikạinagagat ma 'Ạitu 'e Jisu Karisto. 'Ạitu la hanis se 'os mạuri, ma rē'ia 'is la pō la 'is la fur se ia, ma pō la 'is la rē tēet ne ia värvär se 'e 'os mạuri. Figalelei, gagaj 'atakoa, kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i, ma te' ne 'ausa 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fại se av te'is. 'Ạitu 'es värvär se 'isa. 'Ạitu hanis se 'isa. 'Ạitu pa 'es la ut ma kikia la 'el se 'isa, la rak'ạki se 'isa ne ia ta 'Ạit aier ta, ia ta 'Ạit mạur ta. Ia 'os Gagaja, ia ta Sạuet 'e te' ne sạu, ia ta Gagajat 'e te' ne gagaja. Ia ta 'Ạitu, ne kat 'es 'ạitu la fak se ia. Te'is Roma väe 8, ut 31 ta se ut 32 ta, te'is hạiasoagat ne 'Ạitu pa hạiasoag ma se 'os mạuri. Ma Puk Ha' ta 'eag tape' ma, ma te'is, ka tes ta 'is la 'eag se tē 'i? Kepoi ka 'Ạitu kạu se 'isa, ma 'inea ne sei täla furia 'is? Ne 'inea ne sei täla fir'ạkia 'is? Ia ne kat afoia ra 'on Le' pạu ta. Ia ne af'ạkia 'on Le' pạu ta se 'isa. Ka nā se ia 'e reko te' ne 'is 'atakoa. Ka 'inea ne la pō tapen ia, la ia se nā la ma se 'isa ne tē 'atakoa nā se ia? Ke, haleluia. 'On fuag ne ut ne puk te'is, kepoi ka 'Ạitu 'on hanisi se 'isa, ma nā 'on Le' ta 'eseat Jisu Karisto la al se 'isa 'e 'ại fakrau ta. Haleluia. La togia 'os ag raksa'a. Ma la pō tapen la ia ne 'Ạitu nā se 'isa, ma 'e reko ia la 'Ạitu kal pō ra la nā se 'isa tē ne 'is pa 'ese? 'Igke', ko sạsigi. Kepoi ka 'Ạitu nā vȧhia Jisu Karisto la mou se 'isa, la togia 'os ag raksa'a, ma tape' ma, 'Ạitu täla ma 'is, 'Ạitu täla nā se 'isa tē 'atakoa ne mou se 'isa. Haleluia. Gagaj 'Ạitu la hanis ma se 'os huag tutu. Se keresi ma fu momou ne keresi 'on 'Ạitu se 'isa, nā se 'isa 'on Le' ta Jisu Karisto la ia la al se 'isa, 'e reko 'os ag raksa'a. Ma ia ta togia 'os ag raksa'a. Ma kepoi ka 'Ạitu rē vȧhia tēet te'is, 'e reko 'on hanisi se 'isa, ma pō tapen la 'Ạitu kal nā te' ne tē 'atakoa la mou se 'isa 'e 'on Le' ta Jisu Karisto? 'Ạitu la pō se' ma. Haleluia. Puk Ha' ta 'eag tape' ma se 'isa 'e Sại'ạkiga väe 14, ma 'on ut 14 ta se ut 15 ta. 'Is la se mao'ạki ne 'Ạitu 'os kạupel ne'ne' het. ʻIs la se ofia kaupel se aier ta. ʻIs la se ofia kaupel fakrȧn teʻ. ʻIs la ofia kaupel ʻon ʻẠitu. Ko Puk Haʻ ta ʻea se ʻisa. Neʻneʻ ʻon ʻẠitu ma hanis ʻon ʻẠitu. Ut 14 ta ʻeag tapeʻ ma Jihova täla pelʻạkia ʻaus ka ʻaus kal tō ra. ʻẠitu täla pelʻạkia ʻis ka ʻis kal tō ra. ʻE reko ʻon hanisi se ʻisa. ʻẠitu nā ia ma ʻẠitu kelʻạkia se ʻisa ne ia täla pelʻạkia ʻos mạuri. Tē ma tēet ne ʻis la rē, ʻis la se toto. Haleluia. Haleluia. ʻIs la pilif se ia ma nā ia teʻ ne tē ʻatakoa ne ia la rē se ʻisa. Ut 15 ta ʻeag tapeʻ ma: Ka tes ta ʻäe heʻheʻeag se goua? Ka ʻäe la fäeag ma se leleaʻ ʻIsireli la iris la laʻlaʻ se mua, ma ʻäe la aʻsokia sio ʻou ʻại tok heta ma rakʻạkio seʻ ʻou siʻu se sȧs ta ma väea, ma täe leleaʻ ʻIsireli täla laʻoen ʻe uan ne sȧs ta se pear mamas ta, ʻe pear mamas ta. Teʻis fäeag ʻon ʻẠitu se Mosese la ʻea se leleaʻ ʻIsireli: Teʻis ao het ne gou täla pelʻạki ʻaus, ʻaus se toto, gou ta kaupel neʻneʻet. Ma gou täla goia ʻomus firi. Ma täe ʻẠitu fäeag tapeʻ ma se Mosese: Ka tes ta, Mosese, ʻe ʻou siʻu? Ma täe Mosese ʻea na ke ʻon tok heta täe ʻon siʻu, ma täe ʻẠitu ʻea se Mosese ma täe ʻäe la javʻȧk se sȧs ta ma sȧs ta täla väean se rua ma täe leleaʻ ʻIsireli täla holer se rua ne hanhapa ʻe mamasa, se ut mamas ta. Ma teʻis hanis ʻon ʻẠitu. Gou kat ʻinea ra se ʻäea ne tes ta ʻäe aoao, gou kat ʻinea ra ne tes ta haipoag se ʻou mạuri, tes ta sokoe, ka tē ma täe ta gou la pō la haiasoag na aʻneʻneʻ ʻou huga ne kat ʻes kaupelut la fak se kaupel ʻon ʻẠitu, kaupel neʻneʻet, kaupel ạire, kaupelut ne ia ʻinea toton vahia laʻlaʻ ne ʻou mạuri, laʻlaʻ ne ʻos mạuri, ma ia ʻos haiasoag ạire, fak ma ne ia kelʻȧk vahia ʻon haiasoag se leleaʻ ʻIsireli ʻoris la huliag se rua ne hanhapa ʻe Sȧs Miaʻ ta. Haleluia. Kat ʻes haiasoag la fak se haiasoag ʻon Jihova, Jisu Karisto ʻos haiasoag aieret se ʻos mạuri. Teʻis ko sạsig, ʻe reko ʻẠitu hanis se ʻisa ma ʻẠitu ma ʻamnȧk leleit se ʻos mạuri. Jeremaia väe 29 ne ut 11 ta, teʻis ut ne pukut ne ʻis famör maʻoi ʻinea toton pạu. Figalelei gou la hat af se ʻisa: Ne gou ʻesea ʻinea ʻamnȧk tūtū ne gou ʻes vahia se ʻausa, ʻamnȧk ne la ʻesʻao koroa ʻaus, ka ʻeagke la höʻ pefäʻ. Ma ia la aʻsok tapeʻ ma ʻon leʻet ne ʻaus nohnoh ạirotʻȧk sin. Ma teʻis ut ne puk teʻ, tē pumua ma ʻesʻao het ne puk ta ʻeag se ʻisa: Ne gou ʻesea ʻinea ʻamnȧk tūtū ne mou se ʻäea. Ma ʻẠitu ʻeag tapeʻ ma ʻẠitu pa nā se ʻisa huag fürmaria hoi ʻe leleiga, la nā se ʻisa la ʻis la pō ia huag fürmaria. Ka ʻis la se pō ia pefäʻ ne rȧn teʻ, pefäʻ ma raksaʻ ne rȧn teʻ, ka ʻis la pō ia huag fürmaria hoi ʻe leleiga. Ma ʻẠitu la nā se ʻisa huag fürmaria. Teʻis tē pumue ne famör maʻoi rou vahia ma kat ʻinea ra ʻesʻao ne ut ne puk teʻ se ʻos mạuri. Ne ʻẠitu ʻinea vahia totonu ma teʻ ne tē lelei se ʻos mạuri. ʻAmnȧket ne ia aʻhäe, ne ia pover, ne ia ʻinea vahia ʻis täe ʻe ia, kat pupua ra ʻe ta famorit, kat pupua ra ʻe ta leʻet, kat pupua ra ʻe ta kạinaga, ka ʻos mạuri. Ma ʻinea totonu ʻos mạuri leum kikia ʻe ʻẠitu. Ma ia ʻinea totonu vahia. ʻE laloag ne terȧn te ʻi ʻos mạuri ne leum ʻe Jisu Karisto, ta mạuri ne ʻis ʻinea totonu teʻ ne tē ʻatakoa ne ʻis kat pō la ʻinea, rakʻȧk vahia se ʻisa laʻlaʻ ma sal ne ʻos mạuri. Gagaj ʻẠitu la hanis ma ʻoretek la se ʻos mạuri, la ʻis la ut ma kikia la ʻel se ʻẠitu ʻe pilifit se ʻẠitu. Puk Haʻ ta ʻea tapeʻ ma haisokoag se ʻisa laloag ne av teʻis. Ma ʻis la noh taupir se garue ne ʻAt Haʻa, ko ʻAt Haʻa fekạuʻạkim la sohan ʻis ʻe av noanoa teʻis, la pō la ʻis la ut ma kikia la ʻel, la pō la ʻis la ut ma kikia ʻe ạire. Ma teʻ ne tē tū ʻatakoa ne ʻis kat pō ra la heleʻ se ʻisa, ʻẠitu täla aʻheleʻumea se ʻisa ʻe garue ne ʻAt Haʻa. Puk ta ʻea ʻe Roma väe 8 ma ut 13 ta, ne kepoi ka ʻaus tạupir se sal ne foro, ma ʻaus kop la al, ma kepoi ka ʻis tạupir kikia se sal ne foro, ma ʻis ʻatakoa la al. Ka kepoi ka ʻaus ke ʻe ʻAta, ʻaus rē la ala, la nā ʻia ag ne foro, ma ʻaus täla mạuri. ʻOn fuạg heta teʻis, kepoi ka ʻis la tạupir se sal ne famori, sal ne rȧn teʻ, sal ne foro, ma ʻis ʻatakoa la al, ʻe reko tese, ʻe reko sal ʻon famori, sal ne rȧn teʻ, sal ne foro, ʻiris kal pō ra la verver ʻe sal ʻon ʻẠitu. Ko ena sal ʻon ʻẠitu, ia ta sal ʻon ʻAt ʻon ʻẠitu. Ma ia kal pō ra la verver se ʻisa, kepoi ka ʻis la laʻ ʻe sal ne foro, ma ʻis ʻatakoa la al, ʻe reko tese, ʻis täla sousou ia ʻe ʻẠitu. ʻIs kal pō ra la aʻfại se fäeag ʻon ʻẠitu. ʻIs kal pō ra la ʻineaʻia amnạkit ma salat ne ʻẠitu pa ʻes la ʻis la ʻinea. Pō ʻis la laʻ kikia ʻe sal ne foro, sal ʻon famori, sal ne ʻos mạuri, ne ʻis pa ʻese. ʻIs tokana la laʻ ʻe sal ne ʻẠitu pa ʻes ʻe ʻos mạuri, la ʻis la aʻfại sin. ʻIs täla mạur, ʻẠitu täla mạur ʻe ʻis. Ia ʻesea het la pō la mạur ʻe ʻis, ʻe ʻon leʻ ta Jisu Karisito. Ma täe ʻe laloag ne av he teʻis, Gagaj ʻẠitu la hanis. Ma la kelʻạkim se ʻisa amnạk ne resön teʻis, ne täe ʻe Jeremaia väe 2 ut 11 se ut 13 ne gou hat vạhia se ʻaus tūtū ʻatakoa, ne amnạk ne resön ta piol ʻon ʻẠitu ka kaokao vạhia. Piol het ne ʻẠitu ös vạhia la ʻonʻon. Kaokao vạhia. ʻOs mạuri kaokao vạhia. ʻIs tokana la ʻesʻao se amnạkit ma sal ʻon ʻẠitu, ʻe reko ʻis fek tū vạhia ʻe ʻẠitu, ʻis laʻ tū vạhia ʻe ʻẠitu, fak ma ne tēet teʻis sokon se leleaʻ ʻIsireli. Ma teʻis. Tē ʻesʻao te resön teʻis la hahanek ma kikia se ʻisa, ʻe av noanoa te ʻis nohnoh ʻe laloag terȧn teʻi, ʻis ta piol haʻ ʻon ʻẠitu. ʻIs ta piol ʻon ʻẠitu, ne ʻẠitu pa ʻes la ʻis la hoia ʻe ia. ʻIs la hoia ʻe mạur ʻon Jisu Karisito se ʻos mạuri. Amnạk he folit ne gou la aʻtạf se ʻausa, ʻon tā, tes ta ʻon fuạg ne piol ʻon ʻẠitu ka kaokao vạhia ʻe reko tese, ʻon tā, ʻis maoʻạk vạhia ʻos kamataga. Leleaʻ ʻIsireli maoʻạk vạhia ʻoris kamataga, ne ʻẠitu, ia ta ʻẠitu ne hil vạhia ʻe teʻ ne kạinag tūtū. Ia ʻeagke ʻiris famör ʻesʻao, ne ʻiris famör rog leleit, ne famör ʻes tē, ne ʻẠitu hil vạhia, ʻe reko ʻẠitu oaf, ʻe ʻon ofa. Ia hil vạhia ʻIsireli, la ʻiris la kạinag tū. La ʻiris la kạinagat ne rȧn teʻ ʻatakoa la ʻineaʻia ʻẠitu ʻe reko ʻoris mạuri. Ta ʻon fuạg piol ʻon ʻẠitu ka kaokao vạhia. ʻẠitu ös la ʻiris täla kelʻạkia se rȧn teʻ ʻẠit mạurit, ʻẠitut ne ia ta rē lạgi ma rȧn teʻ, ʻẠitut ne nonoj la ʻis la agag sin. ʻẠitut ne ʻinea toton ʻos ʻis mạuri ʻon kamataga se ʻon aʻofiga. Ka leleaʻ ʻIsireli maoʻạk vạhia ʻẠitut ne hil vạhia ʻiris ʻe kamataga. ʻIris maoʻạk vạhia ʻẠitut ne hoaʻam ʻiris ʻe hanua mamaut ʻIjipita, sạiʻạkia ʻiris, ma hoaʻkia ʻiris se utut ne ia ös vạhia, hanuet ne susu ma hani, Kenani. ʻIris maoʻạk vạhia tē lelei, ma tē neʻneʻi, ma maeav hanis ʻon ʻẠitu ʻon kamataga. Ma ʻiris leleaʻ ʻIsireli fakʻiris famori, kạinag famori ne kat ʻes leʻet ra pō la rē ta tē saran amnạk se lelei se ʻoris mạuri. Ko ena leʻet ma ne rē ta ag se ʻoris mạuri, ʻẠitu. Talam, ag tauʻạk ten ʻiris. Ma leleaʻ ʻIsireli maoʻạk vạhia maeav hanisit ne ʻẠitu kelʻạk vạhia se ʻoris mạuri. ʻE laloag ne terȧn teʻi, teʻis, ʻis la se maoʻạkia ʻẠitu ne rē kamataga. ʻẠitu ne ʻon hanisi se ʻisa la kamatea ʻos mạuri, ʻe ʻon leʻ ta Jisu Karisto. Iạ ta, iạ ta 'ạitu ne reia 'is 'on kamataga. 'On rua ne 'amnạki, iris mao'ȧk vạhia ne 'Ạitu, iạ ta 'ạitut ne reia tē ne tē tūtū 'atakoa. Iạ ta 'ạitut 'on kamataga, ka iạ ta 'ạitut ne reia tē ne tūtū 'atakoa. Ma 'on fol ne 'amnạki, iạ ta 'ạitut ne nā se 'isa 'os es'ao, 'e 'os nohot 'e laloag ne rȧn te'. 'E reko 'os agat se 'Ạitu, 'Ạitu ma 'on es'ao nā vạhia se 'isa. Haleluia. Piol 'on 'Ạitu ka kaokao vạhia. 'E reko tese? 'E reko famori fur tua' vạhia 'oris aga se 'ạit maür ta. Puk Ha' ta 'ea se 'isa: Ka tes ta hanuet la fak se lelea' Isireli? Ka tes ta la hanuet ne agaag se 'ạit ma'oi? 'E laloag ne rȧn te' famör ma'oi agaag se 'ạit aier, 'ạit se aire, 'ạit se nonojo, ka iris kat jenjen ra 'oris 'ạitu. Iris noh fūmou ma ke 'ạit 'esea. Ka lelea' Isireli, iris agaag se 'ạit ma'oi. Tē ne ma'oi ne 'ạit ne iris agaag kat es'ao ra. Ka te'is 'Ạitu kat verver sin. Kal pō la hạiasoag se irisa. Kat es ta tēet la pō la 'ạit se es'ao la pō la rē ta tē, kal pō la fäeag. Kal pō ra la, kat es ne'ne'it ra. 'E reko iris rou vạhia 'ạit aier ta, ma iris fur vạhia se 'ạit se aier ta. Puk Ha' ta 'eag tape' ma 'e ut 11 ta. 'Ạitut ne ạlalum'ȧk se 'oris mạuri, ka agag'ạkia se 'ạitut ne kal pō ra la hạiasoag se irisa. Te'is 'Ạitu la hanis se 'os mạuri ma hạiasoagan 'is, la 'is la taia 'is 'e ag se 'ạit ma'oi 'e laloag ne terȧnit 'e 'i. 'E laloag ne terȧnit 'e 'i hoi se ma 'e 'ạit ma'oi. Haleluia. 'Ạit ne monē, 'ạit ne 'inea ma poto, 'ạit ne rog lelei, 'ạit ne garue lelei. Ma 'is agaag se tē ne tē 'atakoa 'i. Ka tē 'i 'oris av mea'mea'. Iris kal pō ra la hạiasoag se 'os mạuri. Ma 'e laloag ne terȧnit 'e 'i 'is pō ma kel 'e reko la'la' ne rȧn te' terȧnit 'e 'i. Famori fur vạhia, ma la' tū 'e hanis 'on 'Ạitu ma 'amnȧk 'on 'Ạitu, ma iris agag'ạkia se 'ạit veveri, iris agag'ạkia se irisa, 'oris 'inea, 'oris poto, 'oris monē. Ka tē ne tē 'atakoa 'i, 'is 'inea ma of, ko kạinag, kal pō ra la hạiasoag, es'ao mea'mea', monē ta la of, famori el'elia 'oris hạiasoag fak poto, ma iris kal pō la 'inea ta tē, a'häe'ȧk la tes la iris la rē, ma 'os mạuri tē kelea' hanisit, 'e reko 'is hoa'am tē ne tē la 'os 'ạitu, la 'is la agaag se tē ne av tūtū 'atakoa. Ka 'is fur vạhia 'os mạuri 'e agaag ma 'e nonojo se 'ạit aier ta, 'ạitu ne reia tē, lạgi ma rȧn te'isi. 'E laloag te'i, 'amnạkit 'on rua 'e laloag ne terȧnit 'e 'i, piol 'on 'Ạitu ka kaokao vạhia, 'e reko tese? 'E reko 'is fur vạhia 'e 'Ạitu. Ma aire 'is tokersa la 'inea ne te'is 'ạitu ne rēam tē ne tē. Iạ ta 'ạitu ne hạiasoag se 'isa. Iạ ta 'ạitu ne a'sokoa tē ne tē 'atakoa la mou se 'isa. 'Is mao'ȧk vạhia 'Ạitu, garue 'on 'Ạitu ne 'on kamataga, 'on 'is a'fürmaria, garue lelei ne 'Ạitu rē vạhia, 'is mao vạhia. 'On tā 'is mao'ȧk vạhia 'Ạitu ne reia kamataga, ma 'on rue 'is mao'ȧk vạhia 'Ạitu ne garue ne 'on si'u, kat fak ra se ta famorit ne ta le'et ne ta 'ạitut ne ta kạinagat ne ta sehuek, la fak se garue ne si' 'on 'Ạitu se 'os mạuri. Ma te'is Puk Ha' ta 'ea se 'isa 'e ut 13 ta: 'E reko 'otou famori sok vạhia, tē rē vạhia, ag raksa' rua 'i, iris fur tua'ris 'e goua, pul ne tạn ne mạuri lelei. Iris fur vạhia 'oris mạuri 'e pual ne tån ne mạuri lelei. Jisu Karisto ia ta pual ne tån ne mạuri. Lelea' 'Isireli mao'åk vạhia iris, ne iris ta piol hilhet. La pual ne tån ne mạuri la leum 'e irisa, 'e 'oris mạuri. Iris mao'åk vạhia ne te'is hushuset ne 'Ạitu hushus la 'Isireli, la iris la kel'ạkia se rån te 'atakoa. Ag 'on 'Ạitu, amnåk 'on 'Ạitu, a'häe 'on 'Ạitu, ma pa 'es 'on 'Ạitu la kel'ạkia 'e 'oris mạuri, ne iris ta piol hil 'on 'Ạitu. Iris mao'åk vạhia 'Ạitu. Ma iris agagkia se 'ạit se 'es'ao, 'ạit se pō la faefäega, 'ạit ne sour ne kat 'es tēet ra la pō la rē se 'oris mạuri. Fakma 'e laloag ne terạnit e 'i, 'is ta piol ha' 'on 'Ạitu, 'e reko Jisu Karisto. 'E avat ne 'is nā 'os mạuri se Jisu Karisto, la ia ta 'os a'mạuriag ta, ia nā se 'isa piol, 'is mou se ia, 'is ta hat la piol 'on'on. 'Ạitu pa nā se 'isa la 'is, la pual ne tån ne mạuri la jim 'e 'isa se rån te'is. Ka 'e reko lelea' 'Isireli fur tū, la' tū, ma te'is, 'on rua ne ia hạiag tape' se 'isa, ma ia vạhia ta 'oris ut af'ạkiag tån, ut ne kaokao vạhia, ma kal pō ra la af'åk ta tån 'e sin. Ma te' iris kamat la fūfū'ạkia ta salat ma ta amnạkit, la iris la pō ia pual ne tån ne mạuri, la pō la iris la af'ạkia, ka iris kat pō e ra. 'E reko tese? 'E reko garue te'is, pual ne tån ne mạuri, garue te'is, garue 'on si' manman 'on 'Ạitu, ia agkia se 'on famori, tē ne 'os garue, tē ne 'os poto, ma 'os a'häe, ma lamlam ne 'os amnåk, ma hạiasoag tūtū ne leu se ia la rēa, kal pō ra ta tēet la pō la rēa. Kat pō ra ta 'inet la pō la rēa. Kat pō ra la ta famorit la pō la rēa, ne ta 'atat la pō la rēa. Kal pō ra. Tēet te'is leum kikia 'e si' hap 'on Karisto ta, si' hap 'on 'Ạitu. Ia 'esea het e la pō la nā se 'isa pual ne tån ne mạuri. Haleluia. Ma te'is, 'is la 'inea ko kạinag, 'e laloag ne terạnit e 'i sạsig, ne pual ne tån ne mạuri, garue te'is nām kikia, ma ạlạlum te'is nām kikia 'e garue ne si' 'on 'Ạitu se 'isa, 'on hanisi se 'Ạitu, ia nā se 'isa Jisu Karisto, ia ta pual ne tån ne mạuri, ia ta pual ne tạnut ne jim ạlạlum, jim se 'isa mạuri, jim se 'isa hạia'leleiga, hạihanisiga, teag'esea, jim se 'isa fūmamou ne keres 'on 'Ạitu, ma hạiasoag 'on 'Ạitu se 'isa, la 'is la se maomao'ạkia ia, ne ia ta tån ne mạuri. Amnạkit 'on folu ko sạsig 'e laloag terạnit e 'i, piol ne 'Ạitu ka kaokao ia 'e reko tese? 'E reko 'is hilia, 'e reko 'is kat 'inea ra 'es'aot ne 'Ạitu nā se 'isa 'e laloag ne terạnit e 'i. 'Os mạuri, 'is, 'e avat ma ne 'is furi 'e 'Ạitu, 'e avat ma ne 'is la' tū 'e 'Ạitu, 'is toka la 'inea ne sei ta 'isa. 'Is ta mao'åk vạhia mạurit ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa, ma 'es'aot ne ia nā vạhia se 'isa, la 'is la 'on'os. 'Is mao'åk vạhia, la fakma ne lelea' 'Isireli rē vạhia. Iris mao'åk vạhia 'Ạitut ne nā se irisa 'oris 'es'aot, 'oris mạuri. Iris mao'åk vạhia. Ma te'is ko sạsig, 'is la 'inea puk ta 'ea ma vạhia se 'isa, 'e ut 13 ta, 'e reko 'otou famori a'sok vạhia ag raksa' ruạ'i, iris fur tū 'eris 'e goua, pual ne tån ne mạuri. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis 'os mạuri, ma 'is la se fur tū se 'Ạitu. 'Is la se la' tū, 'is la se hek tū, 'is la se aoao ta 'ạitu 'e laloag ne rån te, ma 'e laloag ne måür te'is. Ka kat 'es'ao ra se 'os mạuri, kal pō la hạiasoag se 'isa. Kal pō la rē ta tē leleit se 'os mạuri 'e 'on 'i, ma se av se 'es gataag ne tore. Ka te'is 'Ạit aier ta Jisu Karisto, ia ta pual ne tån ne mạuri, la nā se 'isa måür se 'es gataag ne tore. Ia ta pual ne tån ne mạuri, ne nā se 'isa hạiasoaga, nā se 'isa 'on sala, nā se 'isa tafa, ka nā se 'isa aire, nā se 'isa hạihanisiga, hạia'leleiga, teag'esea, nā se 'isa mạuri fūmamou 'e laloag ne rån te'is. Gagaj 'Ạitu la hanis, ko kạinag ö'i ma le' riri'i. Täe 'is nā ia 'os mạuri se 'ạit vạrvạre, se 'ạit se 'es'ao. 'Ạitut ne 'os mạuri sousou e 'e 'Ạit ạire ta. Täe 'is 'e a'soko. Ma pa 'es la sok amnȧk ne 'Ạit ạire, ka 'is la 'ut ma kikia se 'Ạitu 'e rȧn te'i, la 'is la 'inea ia, ne 'Ạit ta Jisu Karisto, ia ta tȧn, ia ta piol ne tȧn ne mạuri. Te'is amnȧk ne resön te'is, mumuạ la gou la fā a'ofia 'os garue la'o ne ạfiạf te'is, amnȧk te'is, Jisu Karisto, ia ta tȧn ne mạuri. Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mȧür tūtū 'atakoa, täe 'is 'e iomiom ne tȧn se lelei, täe 'is 'e iomiom ne tȧn pearpera, tȧn ne ag raksa'a, tȧn ne mȧürit ne 'Ạitu fesia' sin, 'Ạitu kat vạrvȧr ra sin. La 'is la a'sok se 'os mạuri, ka 'is la 'ut ma kikia la 'el se 'Ạitu, mā ma pilif ma tạupir se 'Ạitu, la 'is la pōa amnạkit ne nā vạhia, la ia ta la tȧn, ia ta la piol ne tȧn ne mạuri. 'E reko 'os teag'eseat ma Jisu Karisto. Te'is, Gagaj 'Ạitu la hanis se 'os mạuri 'e 'os a'ofiag ne 'os garue la'oag ne ạfiạf te'is. Gou kat 'inea ra ne tes ta 'äe a'häe, gou kat 'inea ra ne tes ta 'ou amnạki ma salat ne 'äe la la' e gou kat 'inea ra, ke la'oag ne terạnit 'e 'i 'e ạfiạf te'is. 'E mumuạ la gou la a'ofia 'os garue te'is 'e ro'ạitu. Haleluia. 'Äe se maomao'ạkia 'e 'ou mạuri, ko kạinaga, ö' ma le' riri' ma te' ne 'au tūtū ne nā 'omus ava. Jisu Karisto ia ta tȧn ne mạuri. Tȧn ne ji 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'E pa hạiasoaga la kel'ȧk 'on fu'umou ne 'on hanisi se 'isa, ma kel'ȧk ne iom ma 'isa te' ne av tūtū 'atakoa. He'ạkia 'os mạuri, fokia 'os mạuri 'e la'la'o ma iomiom se tȧn ne kat ạire ra. Tȧn sioksiok ta, tȧn 'on 'Ạitu kat vạrvȧr ra, tȧn pearpera, tȧn ne pefä', tȧn se lelei, tȧn ne 'is nā 'os mạuri ma 'os monē 'e te' ne av 'atakoa, langang se kat 'es'ao ra se 'os mạuri. Ho'am ke se 'isa pefä', ho'am ke se 'isa tē se lelei, ma 'Ạitu sousou 'e 'isa, ka 'is la se nā a'ofia 'os mạuri, ko kạinag, se piol ne tȧn ne mạuri, ne jim 'e Le' ta Jisu Karisto, tȧn se 'es a'ofige. Tạnu ne hanisi 'on 'Ạitu, kat 'es tē ra 'e rȧn te 'atakoa la pō la fokia 'is, 'e reko 'on hanisi ma 'on 'ofa ti' 'e 'isa. Gagaj 'Ạitu la hanis, ko 'oto Gagaj, se 'otomis mȧür tūtū, ko 'oto Gagaj. Se te' ne iris nā 'oris ava la a'fại ma la'oag ne ạfiạf te'is, alalum'ȧk 'oris mạuri. Ma Gagaj 'Ạitu la hanis, 'io fak 'oris mạuri. Ma nā se iris, ko 'oto Gagaj, a'häe lelei ma amnȧk lelei, la iris la pōa Jisu Karisto. Ka ia ta tȧn, piol ne tȧn ne mạuri, ko 'oto Gagaj. La'la'oag ne ạfiạf te'is, ko 'oto Gagaj, 'ua'ua'ȧk 'ou hanisi, ko 'oto Gagaj. Alalum'ȧk te' ne 'aus ne iris tūtū 'atakoa, ko 'oto Gagaj. Alalum'ȧk 'oris mạuri, alalum'ȧk te' ne 'oris sal tūtū ne iris la la'o, ko 'oto Gagaj, la pō la iris la hạipoag ma 'äe, ko 'oto Gagaj. La tạria tē fakhanisi ne nā vạhia, ko 'oto Gagaj, 'ou Le' ta Jisu Karisto. Ia ta tȧn ne kat pō ra la 'of. Tȧn ne mạuri, piol ne tȧn ne mạuri, ne ji ma kikia 'on 'i'i se av se 'es gata'aga, ko 'oto Gagaj. Te'is, ko 'oto Gagaj, 'ua'ua'ȧk se 'ou hanis fu'umou, ko 'oto Gagaj. Alalum'ȧk te' ne tē 'atakoa, ko 'oto Gagaj. 'Ou fäega, ko 'oto Gagaj, ne nā vạhia kal pō ra la ho' vạrvạrem, ka 'ou fäega la la' ma kikia ma la 'es'ao se tē ne 'äe nā vạhia la la'o e, ko 'oto Gagaj. Te'is 'ạm far'ȧk 'if te' ne tē 'i 'e as ne 'ou Le' ta Jisu Karisto, ka 'otomis A'mạuriag 'esea. Amen.